Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Februari 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Añára tin goijjé dé asura zibá asé, tará hoddé kontrol goijjé dé, uitará hoddé tin goijjé dé. Ítara zibá asé, ítara dé asé, mitin dhaikké aziya. Decóitta zedún parti ókkol asé, iín bekkúnoré. Zedún decóitta parti ókkol asé, iín bekkúnoré dhaikké, tarár bútore ziín asé, iín zaibou buli hoiyé, tarár baár kúle ziín asé, iín nozaibou hoiyé. Tóile tarár bútore ziín asé dé, híin zaibou hoiyé dé óile, ziín tarár loiyóre cácuk goijjá asé, híin nozaibou, zaibou, cácuk goijjá nái dé híin nozaibou. Cácuk goijjá hoddé héçe militarir bútore gúliyoré ham goróinna kiccú asé. Militarir bútore gúli ham goróinna kiccú asé manúic. Cén Tairensa SNLD hoddé hítararé dawot diyé, nozaibou ónki. Prisu parti hoddé híbaré dawot diyé, nozaibou ónki, zibá Kokoji hoddé ítar eriya. Tóile Lubonti parti hoddé, Lubonti Dimokrasi Parti, hítara yó nozaibou ónki. Toi ALD parti, Mog bagir, Mogor, íba yó nozaibou ónki. Keyá Miyusa parti hoddé ibáu nozaibou ónki. NLD parti nozaibou. Naga MND nozaibou. Toi héndilla dé asé. Aró duwá uggúa parti asé. 26 taríkka aziya dinor mazé óibou dé partir militari bagiye, zibá ehón militari ye dé asé, seng goijjé dé hítara dhaker dé, hítara uggúa bútor komisonor, ítara dé asé militari ye bút komisonor uggúa banaiyé, furannuare dé gólai felaiyé. Bút sur goijjé dé noó dekós káin hoi. Bút beci, 10-12 miliyon sur goijjé. Toi noó dekós káin hoiyóre taré dé asé gólai felaiyé, ítara ar uggúa banaiyé komicon. Híbaye dhaikké dé beggúnoré. Toi dhaikké dé hétalla, héçe zibá niki militarir fóti hát milai asé, parti híin zaibou, ítara nozaibou. Tóile zaibou dé héçe. Toi ANP partir Mog bagi, Mog zibá niki Arkanor mazé Mogor zibá dhoóñr parti asé, zibáye beci sit fa, 20-32 MP fa, sit beci fa, híbaye héçe át milai raikké. Ítarattú uggúa ukil asé, Doi Nusin buli hoó. Ei Nusin hoddé maiyafuwa híbaye héçe át milai raikké, íbaye cácuk goijjé dé hé mozin, hítara zaibou enkor, íba hoódde ki MP uggúa mere bungor fallate, U Pe Thin hoódde, íte hoódde ki, añárattú militari loi zendilla niki cácuk asé, hé mozin añárattú hámaka uçá foribóu enkor. Añárattú hé mozin hámaka uçá foribóu. Tóile Rakkain Miyusa parti hoódde híba óilde ki Mog bagir, Mog bagir dé asé faitar. Mog bagir main plan program-or uggúa siniyar tebiliyan. Zibá Rakkain Miyusa parti, ANP zibá asé íba. Age éçe dé asé, Daktor Emenge yó accíl, kurar daktor, ar íte mazottí gelde barot mazé eriya zebar mazé íte ziyól háitte, hébar mazé íte sira uggúa parti goijjé. Kintu neeli íte ar uggúa parti goijjé. Toi ehón íte héçe nái, Mogottú éçe accíl. Toi ehón tar partir mazé te asé, yar baade, te baade yó Muin Nyinyere parti hoódde, híya uggúa parti yó militarir fóti sueni goríbou. Zará niki giya asé, giya ye mataiyé dé hé uore sueni goríbou, en hoódde kiyóre? Komicon noiya zibá bútor komicon banaiyé, híte ítar loiyóre sueni goríbou dé. Mitin goríbou dé, éçe militari ókkol táibou, sai anarci ókkol, ehón noiya anarci, kounsisai ókkol zará asé, ítara beggún táibou, toi ítarau táibou. Toi hotó óilde ki, parti uddá nozaitó, militari tóra bohút ekká hoñçitó. Ek parti uddá zodi nozaitó, tóra bohút hoñçitó, lekin ekgua duwa zodi parti giyé dé óile, durdor oinno ókkol nuksanot fori zagói. Zará durdore, hítara nuksanot fori zagói. Héndilla añára Ziran decór mazé yó ekkán héndilla mosola óiye. Añára búthot nogoijjúm, búth notíyaiyum, en hoói empi ókkol tará notíya. Ítara bút nógoré, uitará bút goríyoré, bekkún tarár manúic óiyoré, nal óiyoré, 50 bút uddá empi óiye, 500 bút empi óiye, bút diya nóforé empi ói boóri. Kiyá ítara búthot nóza, uitará ziín diyé, iín loi empi ói giyé dé, furai giyé parlimen. Ítara zettór mazé parthi duwá tinnúa faiyé. Rakhine Amyotha parthi hoódde hítarattú empi bicí. 20-32 zon empi fa, ítarattú empi bicí. Doóñr bútore aró de asé héndilla duwá uggúa bák, tará loiyóre millé, hítararé loiyóre ítara rerungsá banaibóu, morzi banaibóu. Militeri kaunsil. Ziyán raitare de asé, hóbor ekkán nelaiyé, enkorí ekkán hotá hoibár asé. Bormar militeri sorkare pablik loiyóre en hoilde, hóbor yián hoilde. Lekin deri óiye dé tolla, duniyawalaye, kissú kissú midiyawala ókkole misá hoiyé dé hóbor en hoil. Tóile yíanor fóti aziya militerir aró fañs zonoré Britice de asé, peisso aré yu goijjé en hoóra. Sai aré yu goijjé en hoór. Toi Bormar mazé sendafra goijjé, Sonaka diya sendafra goijjé. Uggúa sendafra Fiyañs Feñça. Ar uggúa sendafra Sonaka diya. Ar uggúa sendafra goijjé dé Midiling Baza, Armoni Baza. Kiyá? Ze zobanar hé teknik. Uitará hoódde rastat neiliyóre en gorí nofaribí, éilla kanunot éilla mana gorí diyé, uber di, ain gorí diyé, ain goijjí. Ítara hoódde añára in gorí dé no, añára Sonakar din banaiddi, Feñasor din banaiddi, Morisor din banaiddi, en hoói hoói rastat neilodduwa. Héndilla ortal gorédde. Te Midiling Baza loiyóre uggúa din banaiyé, Armoni Tarmoni loi uggúa rastat neilodde, héndilla uggúa din banaiyé. Toi sai anacon zará asé, hítararé de asé, peisso aré yu goijjé dé eçé, ítara de asé 20 zon foijjonto gotá háliya, 25 tarikká 20 zon foijjonto manúic dukó faiyé, 20 zonor uore dóijje yó. Toi ítara anacon goijjíl to ancto zonor uore de asé moot, ehón foijjonto moot óiye en hoór maramma de. Yián RFA midiyawalaye lekédde. Yián óilde hóboror said. Añárattú bicí buzónor zorurot asé dé, Rohingya koumottí ki en hoilé ANP parti zibá asé, ibá militeri saidot. Arkanor mazé biful, biful búthe zite dé tará. Toi ítara e saidot góli táikki mottor añáralla ekkán ousa mikká óiye fáñlla, héndilla ekkán cis lage. Militeri añáralla kessú goijjé dé héndilla no, nuksan goijjé dé héndilla, bálai goijjé dé héndilla no. Aindóu nogoríbou. Militeriye Rohingyare jenosaid goijjé dé Aung San Suu Kyir partiye, zibá néki mein hedkuatar asé. Toi ar Naingando Athaimpongkeng yungottí, sorkari mein yungottú de asé. Arkanor mazé jenosaid goríbolla, nosol hótom karwai goríbolla cíl mariyóre habos diyé en hoddé. Añárattú habos asé. Parliamentary maincé añáráre de asé, yíanor eçé Arkan sáf goríbolla habos diyé. Añára híyan loiyóre goijjí dé en hoddé. Tóile híinor jenosaidor girós honnúa asól Aung San Suu Kyi. Kiyá? Feisu ókkole, Feisu parliamentottí sain goríyoré amín cá goijjé dé, habos diyé dé, ítara habos loiyóre ná amín fura goijjé dé. Toi militerir duc náki NLD partir duc? Híyan duniyanottí báfiyoré gorá foré náki duní zonor duc? Duniyan báfi nizottí kucíc gorón sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.